पानी एतना बरसत है, लेकिन मछरी फराद ना होत ही। अगर होइ जातिन न, रचिके वही पतरकी जवन सहरिया होत है, उहइ खाइ लेइत रचिके, थोड़ा सरीरिया में लग जात। एनहन पारी ढेर दुबराइ जात ही, बतावा। सरवा एक एक नस देखाइ ल्या, कई दिन जिए बेसरा हफ्ता। अरे बाबू! का बा रे? का बरबरात हा? इहे बेटवा सोचत रहे, अगर मछरी ओछरी खाइ के मिल जात न, सहरी ओहरी, थोड़ा सरीरियो में जान आइ जात। तोहरो हाथ भरे क जीभ लटकी रहत जब देखा। अरे लटकी न रहे। अबे खाए रहा है त्योहरवा का। अरे त्योहरवा खाए रहे त पेट भरि गया। तो कई दिन भा त्योहरवा बीते? गिने गिने 3 दिन। गिने गिने 3 दिन। बतावत है, खाई ने। दुनिया के बुढ़वा के साथे घूमबे, उहे उन्हन देखे हा चाटत, उहे तोहरो मन लहकत रहत हरदमइ। अच्छा ई बताओ, सारे कई दिन हमका चटाए है रे, हाँ? सब छोड़ा बाबू, एकदम हमार दिमाग डिस्टर्ब है। बताओ। जौन तोहार पतोहिया है। तो का बा, ठीक तो बा। ढंग से बाबू, 6 महीना हमरे साथे नाय रहेस, मगर आज तलाक मांगतिया है। तलाक मांगत है? और का बाबू। काहे के रे? पता नहीं, दिमाग खराब करे है 2 दिन से। अरे सारे मेहरारू तोहार है, तो केथा खाली तलाक मांगत है, तोका खुदइ पता होइ चाही। बात ई है न, तोरे साथे नहीं रहा चाहे, तोरे साथे संतुष्ट ना है। संतुष्ट ना है मतलब? अब मतलब ओसी पूछा, हमसे जिन पूछा। बियाह तू करे रहा, तोहरे पसंद से करे रहे। अच्छा, हमरे पसंद के रहा। हमार पसंद तो भाई ठीक ही ठाक रहा, कहाँ तू, कहाँ ऊ, जमीन आसमान फर्क है। रुको, पूछ लेत ही। पतोहिया, ए पतोहिया! ले गया बाबू, फंसाइ दिहा हमका। फंसाइ नहीं, कटहर देहे। बतावत है, इतनी बढ़िया मेहरारू पाए है, जिंदगी में न पौते, दिया बार के हेरता तबहूँ। का भा बाबू? ओ, का कहत ही? हाँ। ई बेटौना का कहत है कि मेहरारू हमार हमसे तलाक माँगत है। सही कहत है बाबू, कौने काम के हैं? मतलब, हमरे कुछ समझ में ना आई। 6 महीना अबे ना भा बियाह भए, यूज कैलू, ओकरे बाद कहत हउ जवन है ऐसा ना यूज। अरे कुछ मैटर समझ में आवे के चाही, बस खाली जब नाहीं तब तलाक ही ले ले। अब उन्हीं से पूछा बाबू, हम का बताई? भौकलिया? हाँ बाबू। का मैटर आई रे? मैटर हमहिन से पूछबे बार बार, सब जान जान के अंधार होत हा। असल में मैटरवा हम भुलवाई गए, का बात है, रचिके साफ साफ बताओ। लइके दौड़त तो तू ही रहा कि हम दौड़त है अपना का? जब कहत ही सारे भुलवाई गए, रचिके याद दिलाओ बस। अरे बाबू, है कैप्सूलवा वाला। कैप्सूलवा वाला? और का? अबे सारे, ई तो छोटी मोटी मैटर है, देख अबे कैसे सॉल्व करत ही। देख ले। तो पतोहिया? हाँ बाबू। घबराए कौनो दिक्कत नाहीं है, 6 महीने के बाद ना एकदम टनाटन होइ, ई एकदम घोड़ा की नाईं दौड़े लागी। हम कहत ही बाबू, जब साल 6 महीना बीतिन जाते तबे इनके गवनो कराए होते। बात तो सही कह देत पतोहिया, लेकिन ई सार भौकलिया न कहइ बाबू, हमार गवना कराइ दा, बहुत जरूरी है, बिना मेहरारू के हम ना रह पाउब। अब का बा रे सारे? अच्छा बाबू, एक तो दवाई इतनी बड़ी वाली चलती न है, दूसर ठोक ठोक और मारे, माइंडवा फेल होइ जाए। माइंडवा ही ना, अगर सनक जाब ना बेटा, तेका जाल ढोकरवा पे चढ़ के ना, हुमुच देब ना, जय सिया राम होइ जाबा, ठीक है? एक काम करा, उ तलाक मंगती नहीं है, तोहूँ एक साथे चला जाए अब। अच्छा, अब हमहूँ चला जाई एक साथे? जा, चला जा, हमका न चाहे, हमहूँ जात ही। जा, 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 मजा करा, जा। सारे रड़ुए मरि जाबा, ठीक है ने, जा। तो का करी बाबू? मार खाई, दवाई चलवाई, मारो खाई। तो मार खाबे करबा, जब जानत हा सारे हमरे अंदर प्रॉब्लम है, तो जवन कहत है, सुन ला, बात ये खतम। ठीक है बाबू, जौन कहबे ओकर सुनब बाबू। जाने पतोहिया? हाँ बाबू। थोड़ा घबराए के कोनो जरूरत ना है, बस 6 महीना के बाद एकदम घोड़ा होइ जाइए, ओकरे बाद एकदम फ्री, टेंशन खतम होइ जाए। का कहत ही? हाँ। ओ, पिछली मेहरू कहाँ बा? वही घर में बा। रच बुलाओ तो। हियाँ है छोटकी। छोटकी कहे थोड़ी है, ए पिछली बहू। ए आवा बताई। का बा बाबू? वो का कहत ही? तोहरो, का कहत हा? तोहरो कौनो मैटर है? ई तो कहत है जवन है अब हम ना रहबे, छोड़ छोड़ की करत ही। बस सही कहतिया दीदी, कौन तोरे घरे सुख है हमका दुइनो जनी के? अरे भैया, हमरे घरे सुखइ नाहीं है? कवन सुख है बतावा? शादी करवाए के मनसेधू क हमरे पठाई देहे हया कमाए। उ कमाए तो भेजिन दी नहीं, दरअसल बात अइसे है, उ कमाए नाहीं गया है। उनका दुबई भेजे ही, उनके होइ गया हाइड्रोसील, वही के ऑपरेशन खातिर भेजे ही। हाँ, तो ऑपरेशन खातिर भेजे हया, हमरो करवाइ दा, तलाक, छुट्टी मिल जाए। तोहरो करवाइ देई? हाँ। सही पूछा बाबू। हाँ? हमार इही पिछलिए मेहररुआ के साथे बियाह करा होता, हमार जिंदगी पार होइ जात। अरे नहीं के, अरे बाबू। मेहरारू करबा सारे। अरे बाबू! का हुआ है? अरे बाबू, अरे बाबू, हम तोसी कहत रहे वैसे। नहीं, मतलब, ई तोर का हुआ है सारे? भाई हुआ है सारे। अरे देखा बाबू। जाए, एकर मतलब। अच्छा बाबू, कवन हम सही सही कहे, हमारे कहीं दे। झूठ कहत है? अरे मुँह ना निकरि गया। तब टाइट भाई, तब ना दिक्कत है। ओ का कहत ही, तब तोहूँ रहबो? नाही, हम न रहबे। ना रहबो कौनो? नाही। तब भाई जब ना रहबो, ओमे कौनो बात ही नाहीं है। एक काम करा, यहीं रहत जा, हम जात ही प्रधान किहें। हाँ, प्रधान जी के लिआइ के आवत अही, ओही मैटर सॉल्व करिहीं, ठीक बा? हाँ, ठीक है, जा, जल्दी जा बाबू। तै जाबे रे? चला जाई का बाबू? जा, चला जा। क्यों ना जा, तो हम जाए, चली जाई। जा, चली जा, तब तो हमइ और आराम है। जा, हम अपन घर दुआर देखब भाई, कुकुर बिलार घरे में न घुसे। जा। हाँ दीदी, बाबू सही कहत हैं, चला हम तो ही चली, चली। चला, चली। जा। चला दीदी। चलो। अरे बाबू, हाँ? उहइ चीजिया तू जाइके कह सकत रह्या, जौन इन्हन का भेज देहा। हम काहे जाब राजू, जब उन्हन खुदइ लबलबान है जाए खातिर, तो जाए, हम आपन घर दुआर देखब। अरे प्रधान के इतनी नीयत खराब जो है कि अगली दाएँ एक मेहरारू का रही, ओका प्रेगनेंट कइ दिहे रहेन। तू ससुर हया पागल, प्रधान जी पहिले नीयत खोर रहे, लेकिन अब नाही है। कइयो गाँव लात जूता खाएन, सुधर गएन, अब टेंशन ना आए। रहा बाबू, हमरे बात के विश्वास ना करता, लइले झुरान नेनुआ चाटे जात अही। हमका का ससुर, कटहर चाटा, चाटा, तू तोहार मेहरारू गई है। हम अउ चलते आराम से टीवी चला घर में देखब। प्रधान जी। हाँ कोटेदार। जनता इन्हन पीछे ज्यादा मूड़े पे चढ़ती है। मूड़े पे चढ़े हबे, या मूड़े पे चढ़ोबे, चढ़े हबे। कुछ राजू हेल्प करा। का हेल्प करी दा है? बतावा उनका सबका समझावा, टाइम टाइम पे राशन ना आए पावता है, जोन पहुँच जात हैं। देखा, मूड़े पे तू चढ़ाए बाटा, तू अपन झेला, ठीक है? का मूड़े पे चढ़ाए? अगर हम बीच में आई जाब ना, तोरे लिए दिक्कत होई जे। काहे, का दिक्कत होई जे, बतावा? कल आटेन, जानता है? ओनाही जोन घेर्राऊ मेहरारू हाँ। हाँ, हाँ। आए रहीन, हम देखिए। का कहत रहीन? कहत रहीन, कोटेदार हमका चीनी ना देतन। जब चिनिवा आए तब देबे ना। और सबका कैसे दइ देता? अरे ऊ पिछला बचा रहा ने। पिछला बचा रहा तो अबकी देबे? तो का करी प्रधान जी, जे गरीब दुखिया है, देखे परत है। बस, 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 यही नाते तोरे मूड़े सब चढ़ा बाटन। तोहरो शिकायत आ रही हमरे पास, एका ना कहा। हमार कौन शिकायत आए हो? के हटे हमरे गाँव के एको सड़क बनवाया, खाली कुल तू नरेगे कराए परा हवा। सुनो, पहिले हम ना नीचे से जड़ मजबूत करब। चुप रहा यार प्रधान जी, तू जड़ ना, कटहर मजबूत करबे। देखा, पुलुल चक्कर में ना पड़ी थे हम, ठीक है? पहले पुरानी रास्ता एकदम मजबूत बनाउब, तब नई निर्माण करब। प्रधान जी नमस्ते। प्रधान जी नमस्ते। कोटेदार नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते। नमस्ते देवी जी। कैसे आना हुआ? कोटेदार। अरे प्रधान जी, महिला के पहले आप सम्मान करे सीखा। बैठा, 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 बैठा। बैठिए। ऐसन प्रधानी ना पाए बाटे, एकरे खातिर बहुत काकड़ चाली है। बतावें, का सेवा कइ सकी थे हम आपके? हमार कौनो सेवा ना करा प्रधान जी, हमार एक्के समस्या, हमरे आदमी से आज तलाक देवाए दा। ओ, मोटकी भौजी के तलाक चाही। पतरकी भौजी, तोहार का समस्या है? कोटेदार, हमरो इहे समस्या बाटे। का? हमरे पति गा हैं दुबई, उनके होइ ग बा हाइड्रोसील। अच्छा। हमरो उनसे चाही तलाक। प्रधान जी, समस्या तो बड़ा कठिन ना है। जब हम अई प्रधान, तो कोटेदार, कैसे बड़ी समस्या? समस्या का हल होगा, आज नहीं तो कल होगा। तो भाभी, का चाहती ह? इहे चाहत हई, हम दोनों जनी देवरान जेठान ही। ओ माइ गॉड, एक घर में दो समस्या, वो भी एकदम सेम। भाभी, खड़ी हो जा। हाँ कोटेदार। बतावा, समस्या सब हल होए। का चीज क दिक्कत अहै? राशन का कमी अहै? नाही, कुछ राशन का बिल्कुल कुछ ना कमी है। कोटेदार, 2 किलो इनके किहाँ, 2 किलो इनके किहाँ चीनी पहिले भेजवाया, मुँह मीठा करे खातिर। अरे प्रधान, ओकरे बाद, पहले सुना। दू दू बोरी चावल गेहूँ पहुँचाइ देहा, बाकी त हम हबइ अई। पैसा कौड़ी की दिक्कत? अरे नाही प्रधान जी, ई सब हमका रच्चो दिक्कत नाहीं ना, हमका सिर्फ एक्का दिक्कत है बस, जोन हम आपका बताए ही। अच्छा, आप ई नहीं बताएन कि आपके पति का दिक्कत बा? प्रधान जी, हमका सिर्फ एक्कइ दिक्कत है, हमरे पति के कैप्सूल चलत है। अब केथक कैप्सूल चलत है, ई चीज हमका नाहीं पता है। भौजी, तोका नहीं पता बा? नाही प्रधान जी, हमका कुछ प्रधान जी, अपने गाँव जो पड़ैया है, अच्छा, अच्छा। ओका अंदरूनी बीमारी रही, हमका लागत उहे बीमारी है। एक सेकंड, एक सेकंड। कोटेदार, दे पेन दा तो। का नाम है भौजी ताए? केका, हमार? हाँ। प्रधान जी, हमार नाम है गुलाबी। गुलाबी। आपके ससुर जी का क्या नाम है? भगपेलू। भगपेलू। और उनके लड़के का, आपके पति का? भौकाली। भौकाली। तो मिसेस भौकाली। मिसेस नहीं, मिस्टर भौकाली। अरे, उनकी औरत है ना ये। हाँ, हाँ, वही। तो मिसेस लगेगा। हाँ, हाँ। हमसे ज्यादा पढ़ी हो लग रहा है। लिखा प्रधान जी, लिखा। ठीक है, हो गया। अरे भौजी, देख तू, अँखिया में का हमरे पड़ गया। एकदम छिनरइ हया का, चश्मा लगाए ह, तब चश्मा फार के घुस गवा का? अरे फूफू। अब रिलैक्स हो प्रधान जी। एक काम करा कोटेदार, तोका ड्राप दिलाई दिए। हाँ, हाँ, हाँ। कार्यालय में होए हमरे। ए भौजी, इधर देखा। असल में आज का है ना, नहाए जल्दी-जल्दी, कंघी करे भूल गए, हम कहे तई देख के कंघी कइ ली। देखा? नहाता ना का प्रधान जी, जौन आजे नहाया है? ऐसन बात नाहीं बाटे, असल में नहाए के कंघिए बेर करन भाई गए रहे। अच्छा, तोहरा सबके बारे में कंघी का जरूरत है, हथवा त कंघी होइ जात है। अरे जानत नाहीं बाटू, हमरो बहुत भौकाल अहै गौना में। अच्छा, जानत है प्रधान जी, चाहे प्रधान जी। लगे आए। ई जोन टिकुलिया है ना, ऐसे हम तो अपने कोटेदाराइन खातिर लीने ही। अरे कोटेदार, या जैसे भौजी चुड़िया ना पहिने आ, ऐसे ना अपने सढ़ुआइन क दीने ही गिफ्ट। और ओठ में लाली जोन लगाए बाटिन ना, एकदम इही कलर का हबे बाटे। प्रधान जी, कोटेदार, दुनौ जने का करत हा? हम तोरे लगे फैसला मांगे आ रहे। अरे कोटेदार पूछे लागे न, हम बतावे लागे। अच्छा ठीक है, अब चली। कहाँ चलो? अबे समस्या के समाधान होए। कौन समाधान निकारा था? जल्दी जल्दी निकारा, हम एकदम बेचैन हैं। चीज के दिक्कत होय, पैसा कौड़ी, धन दौलत, सब बतावा, सब मिले। कोटेदार, हम धन दौलत पैसा कौड़ी के हमका कौनो समस्या ना है ना, सिर्फ हमका अपने पति के साथे नहीं रहइ का है। प्रधान जी, इनके मतलब जानत हा? समझ गए कोटेदार, पति से परेशानी है। सुना भौजी, हाँ। हमरे रहते हुए तोका कहूँ बहरे जाए के जरूरत ना ना, मतलब कि तलाक करइ के, ठीक है? तो प्रधान जी? पूरे गांव की समस्या हम हल करी थी, तोहार समस्या ना ऐसे चुटकी में हल करब, ठीक है? अच्छा। एक काम करा, चला हमरे साथे। कहाँ? अरे हमरे हवेली पे। तोहरे हवेली पे चली? हाँ भौजी, चला। चला। आवा। प्रधान जी, ऑल द बेस्ट। समस्या हल कइ के आया। आवा, आवा भौजी, अपने घर समझा, आवा। संतुष्ट या भौजी? हाँ, हाँ, प्रधान जी, एकदम संतुष्ट है। तलाक उलाक तो ना चाही? नहीं। बस, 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 हम यही चाही थी भौजी, जब तक हमार प्रधानी है, पूरा गांव के जनता हमरे एकदम संतुष्ट रहे। ओके हम तन मन से सेवा करी थी, जान ला। चला ठीक है प्रधान जी, अब जाई? नाहीं, नाहीं, चला, हम तोका हुआं तक छोड़ दे बाबा। चल। जान तो हो, का हो कोटेदार? हमार दू ठे फ्लैट है बम्बई। तो ओसे हमसे का मतलब है? सोचा तई ओका तोहरे नाम कइ देई। अरे कोटेदार, ऐसे बढ़िया बात कौनो होइ नाइ सकत। वही आई दीदी ना। हाँ, देख ली हमरे दीदी ना। समझतिया ना का कहा तही? हाँ। कोटेदार। प्रधान जी, आओ। जा, अंगूठा अंगूठा लगवाए लिया। ठीक है, राशन दइ देब किलो के हिसाब से। ठीक है। चला, चला, घबराए वाली कौनो बात नहीं भौजी। चला कोटेदार। एक बात बताई, काम सावधानी से करे का है, काहे कि प्रधानवा सार ना महा छिनरा है, कतउ वीडियो ना बनाए दे। अच्छा। एक दिन वायरल कइ दे, आवा जल्दी। कहा थी भौजी? हाँ। अब की पंचवर्षी में का हम विजेता हुई जाब? हाँ, हाँ, एकदम प्रधान जी, आपइ विजेता होइहैं। ठीक है, फिर हमार थोड़ा माहौल बनाओ। हाँ, ठीक है, बनौबे हम आपके साथे। बिल्कुल, बिल्कुल, ला एडवांस ले, एडवांस ले ले, मार के उसका हूँ ना ला। ठीक है, केहू से ना कहा। जानतिया भौजी? हाँ। जहाँ गए रहू, हाँ, उ अपनइ अड्डा है। अच्छा। ऑफिस। अच्छा। और एक बात सुना। हाँ। कोटेदरवा से बच के रहू। उ साला ना महा छिनरा बा। नाहीं, नाहीं, मुंशी बच के रहो, मुंशी। ओकर निगाह ना हमेशा टिकुली और बिंदिन पे रहत है। आवा भौजी, आवा। बंद कइ द्या, समझदार हो। खुश हो भौजी? हाँ कोटेदार, बहुत खुशी है। जब तू हमका खुशी कइ रहबू त हम तोहका हमेशा खुशी कइ रहब। ठीक है, कोटेदार। हमहू खुश अही। एका तोका ना समझौता, हमरे दुन्नो हाथ में लड्डू रहा। हाँ। आवो चली जाए। चलो। प्रधान जी। कोटेदार। हाँ। एक काम करो भौजी। हाँ। जा, जा अपने घरे। ठीक है? ठीक है। अब कौनो दिक्कत ना होए के चाहिए। ठीक है। अब तलाक का कौनो दिक्कत ना है ना? नहीं, नहीं, बिल्कुल। अब कौनो समस्या होए भाभी, तुरंत बताओ। तोहार समस्या, हमार समस्या। अगर कल के दिन कुछ ऊंच नीच होए, तो गांव बड़ी बदनामी होए। सही कहा था। अगर हमरे गांव के बदनामी होइ गे भौजी, तो हमरो बदनामी होई, काहे कि हम गांव के प्रधान अही। एकदम सही कहा था। और बाकी हम कोटेदार है, लोग राशन लेवे अइहैं, चार बात बोलिहैं भौजी, अच्छा न लागे। सही भौजी। कहा था, जाए। नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। पतरकी भौजी। नमस्ते प्रधान जी, नमस्ते। नमस्ते। चल, चल दे। ए भौजी, जा, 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 जा। असल बात बैठा प्रधान जी, जाने ना, कनुआ कलबलात रहन, कनुआ हम खोद रहन, सोचे तय निकलवा ली। हमरो बहुत दिन से मार रहा नी, सर पिरात रहा, मतलब मुड़वा पिरात रहा नी, त हम कहे मालिश करवा ली तेल लगा। अगले वीडियो में मालिश करवा जाए। देखा, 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 अब जानत हा, पब्लिक जौन या बोर होति है। चला चली जाए, लूडो खेल लेवा जाए, कैमरा ऊपर कराइ के। कैमरा ऊपर कइ दो।